एक आपणी साइड का हरियाणा का, राजस्थान में उसकी मौसी के चल्या गया। उसकी मौसी ने खिचड़ी बना राखी थी, बोली, "रे, खिचड़ी खागो?" बोल्या, "हाँ, खावां ही मौसी।" आपणे कड़छी कह दे, उड़ै ढींगा कहे। बोली, "कै ढींगा घालूँ?" ढींगा कदे बड़ा साधन हो, खाया इनसे। ढींगा आपणे होया करे कपास पाड़न का, खड़ी पाड़्या करे, हाँ, के धानां की। न्यू बोल्या, "फेर मौसी एक काम कर, फेर आधा मत, आधा, उसमें तै भी आधा अर उसमें तै भी आधा घाल दे।" किसा दड़िया गलत था। डेगची में घसा के थाली में घसा दी, दूध घाल दिया, ठा के पी गया। न्यू बोली, "और घालूँ?" न्यू बोल्या, "इस तरह ढींगे आने दे 250।" खा के खिचड़ी सो गया। तड़के नै उठती उसकी मौसी बोली, "रे ढींगड़ो, कलेवो करेगो?" न्यू बोल्या, "हाँ, सांझ नै तो ढींगा था, इब तेरे कलेवो ने भी ल्या।" वा कलेवो में ल्याई राबड़ी, बागड़ में तो राबड़ी पिया करे, राबड़ी में उसमें बुलबुले उठते हैं, वो जीव से। पी गया, पी के नै ऊपर नै कर लिए, कांध कै पैर ला लिए, टांगां तळै नै काढ़ के होक्का लाग्या पीण। वा आई देखी, देख के बोली, "रे ढींगड़ो, तन्नै हुक्को को पीणो आवै ने?" बोल्या, "के बात मौसी, धुम्मा थोड़ा है?" "ना, धुम्मो तो बोळो है।" बोल्या, "और बाजे थोड़ा है?" बोली, "बाजे भी बोळो है।" बोल्या, "फेर पीणा क्यातै कोनी आवै?" बोली, "तरीको गलत है।" बोल्या, "न्यू तो कर राख्या है मौसी, तड़कै सौदा इसा प्या दिया, तळै नै ही लिकड़ैगा।" थारा खोट कोनी, इनका तोड़ा इतना हो रहा है। सगाई आळा बंदूक दिखाए भी नहीं पड़ता। किसने खोई है, किसका खोट, किस-किस का नुकसान होया इस साइंस के कारण देश में। इस साइंस के कारण देश में बढ़ता काम अच्छाइयां का, सब चीजां के ठाठ होए पर तोड़ा होया सगाइयां का। बीए, एमए, सीए कर ले, कती नौकरी पाती ना, कम आवै सै जमीन, समझ में रिश्ते आळे कै आती ना, पढ़ी लिखी छोरी होगी, कुछ भी कहती शर्माती ना, बेचारे बेरोजगारी में नशा सीख ले, पर उसको लड़की चाहती ना। अरे कोए भी सुसरा बणता नहीं, यो लारा फिरै जमाइयां का। सब चीजां के ठाठ होए पर तोड़ा होया सगाइयां का। कॉलेज की पढ़ाई पाछे बिल्कुल बणती मजदूरी ना, अरमानों का गळा घुटै, होती इच्छा पूरी ना, रिश्वत दे के करै नौकरी, काबिल की कुछ छुरी ना, अरे ब्याह के गीत कह्या करै साचे होणे तो जरूरी ना। अरे कि यो गोद ब्याह सा चाल्या, मंदा आ ग्या हलवाइयां का, सब चीजां के ठाठ होए पर तोड़ा हुआ सगाइयां का। ये तो रात थाने कोनी काम करे, मतलब जे परस में तै कढ़ाई ठा लियाओ, कोई हलवाई, गोद में लियाओ बिठा के। एकदम न्यू कोनी बेरा तारीख बताए, ब्याह के लियाए। अच्छा, फेर नौकरी मिले नी, नशे सीख लिए, क्या करेंगे? छोटी-मोटी चोरी करके खूनी अपराधी हो ज्या, मिले जेल में नए आदमी, बाहर आतंकवादी हो ज्या, लूट खसोट मारपीट में सारा बर्बादी हो ज्या, रै ना इतना देश बिगड़ता जै सही मौके पै शादी हो ज्या। फोन के ऊपर न्यूंदा दे दे, काम खत्म होया नाइयां का, सब चीजां के ठाठ होए पर तोड़ा होया सगाइयां का। नाइयां के भी घाटा आ गया, न्यूंदे कोन्या दे रे किसे का। फोन पर छोड़ी। आज किसने खोई सगाई? यो अल्ट्रासाउंड दुश्मन होग्या, जिसने गर्भ बीच पड़ताल करी। कैसे हो विवाह शादी, लड़की जामण की टाळ करी। अनुपात बिगड़ ग्या नर नारी का, पहलां नहीं संभाळ करी। कुछ तो डूब गए रांडे, ना धरना दिया ना हड़ताल करी। बे प्रवीण शर्मा रांडा रह के भरोटा बंध्या बुराइयां का, सब चीजां के ठाठ होए पर तोड़ा होया सगाइयां का। ले भाई, इब एक जणा एक अद्धा मार के गुटकार बाजार में लाग रहा, लेकिन उसने एक दुकान देख ली, ओड़े लिख्या, "यहाँ शराब छुटाई जाती है।" और वो डॉक्टर धोरै गया, बोल्या, "डॉक्टर साहब, आड़ै शराब छुटाई जाती है?" बोल्या, "हाँ।" बोल्या, "साची बता, कदे न्यू कहंदा हो?" "ना," बोल्या, "हम छुटाते हैं, गारंटी है।" बोल्या, "गारंटी तो सै तो दे छुटा, दो पेटी पंजाब पुलिस ने पकड़ राखी है।"